नमस्कार। अज्ज साहित्य कला सम्मान समारोह च, जेह्ड़ा कि डोगरी संस्था ते कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट पासेआ ऑर्गेनाइज कीता जा करदा ऐ, इस वर्चुअल गोष्ठी च आदरजोग के निवास सर और ललित मगोत्रा सर, तुस सारें दा बड़ा-बड़ा निग्घा स्वागत ऐ। मैं आदरणीय प्रोफेसर ललित मगोत्रा जी गी रिक्वेस्ट करङ, प्रधान डोगरी संस्था दे, कि वो विधिवत निवासन सर दा शुक्रिया अदा करन, स्वागत करन ते कन्नै अज्ज दे इस कार्यक्रम दे बारे थोड़ा जेहा दस्सन। आदरजोग प्रोफेसर ललित मगोत्रा। विजया जी, शुक्रिया। नमस्कार। नमस्कार। देखो, साढ़ा अज्ज दा सारा कार्यक्रम जेह्ड़ा ऐ, ओह् डोगरी च ऐ, गल्लबात बी डोगरी च होनी ऐ। लेकिन अज्ज दे साढ़े जेह्ड़े मुक्ख परौह्ने न, उʼनेंगी शायद डोगरी समझने च थोड़ी स्हूलत नेईं होऐ, इसलिए मैं शुरू दी थोड़ी गल्लबात हिंदी च करङ तुंʼदे कन्नै। ठीक सर। आज के इस कार्यक्रम के आदरणीय मुख्य अतिथि डॉक्टर के श्रीनिवास जी, जो साहित्य अकादमी न्यू दिल्ली के सेक्रेटरी हैं, सबसे पहले राव साहब, आपका बहुत-बहुत स्वागत है दिल की गहराई से। इसके बाद मैं स्वागत करना चाहूँगा, आज इनका सम्मान किया जाना है, श्री वेद राही जी का। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और मुंबई में हैं, तो उनका इस कार्यक्रम में स्वागत है। और जितने लोग, जितने भी दर्शक और सुनने वाले हैं जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, उन सब का मैं दिल की गहराई से स्वागत करता हूँ। आज, जैसा आप जानते हैं, आज का कार्यक्रम एक सम्मान समारोह है। सम्मान समारोह है ये कुंवर वियोगी साहित्य कला पुरस्कार देने के लिए, और ये दूसरा पुरस्कार दिया जा रहा है, दूसरा सम्मान दिया जा रहा है। पहला स्वर्गीय श्री छत्रपाल जी को दिया गया था पिछले साल, और इस बार का पुरस्कार डोगरी के जाने-माने और सारी दुनिया में प्रसिद्ध जो डोगरी के लेखक हैं, श्री वेद राही जी को दिया जाएगा। वेद राही जी के बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूँगा, क्योंकि उनके लिए जो प्रशस्ति पत्र बना है, उसको पढ़ा जाना है, तो उसमें सब कुछ आ जाएगा कि उन्होंने क्या-क्या किया और उनकी जिंदगी में क्या-क्या अचीवमेंट रही। कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट की तरफ से ये जो सम्मान है, ये स्थापित किया गया है डोगरी संस्था के तत्वाधान में। और कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट जो है, इसको बने हुए अभी 4-5 साल हुए हैं और इन्होंने इतना काम किया है इतने छोटे से अरसे में कि ये अभूतपूर्व है। और काम में किस्म-किस्म के काम हैं। इन्होंने स्कॉलरशिप हैं बच्चों के लिए, वो इंस्टीट्यूट की हैं। इन्होंने पुरस्कार इंस्टीट्यूट किए हैं। ये वर्कशॉप करवाते हैं, नाटक करवाते हैं, ड्रामे करवाते हैं, डांस के प्रोग्राम करवाते हैं और इस किस्म के कला और साहित्य के संबंध में बहुत से कार्यक्रम करवाते हैं। बच्चों में लेखन की प्रतियोगिता भी करवाते हैं और कहानी प्रतियोगिता करवाते हैं। असल में बात यह है कि कार्यक्रम तो सब करवाते हैं, लेकिन इनके कार्यक्रमों की एक खासियत है, इनका हर कार्यक्रम जो है, वो आने वाले समय के लिए एक बीजारोपण का काम करता है। हर कार्यक्रम में से आगे के कार्यक्रम निकलते हैं। हर कार्यक्रम कंटिन्यू रहने वाला कार्यक्रम होता है और जिससे बच्चों में, लोगों में, नए लोगों में, नौजवानों में एक उत्साह बनता है। और इनका जो सबसे बड़ा लक्ष्य है, वो है कि जो युवा हैं, उनमें साहित्य के प्रति, इन जनरल साहित्य के प्रति, खासतौर से डोगरी साहित्य के प्रति उनमें चेतना भी जागे और उनमें उत्साह भी जागे और उनमें पढ़ने और लिखने दोनों का शौक जागे। और इनका मंच सबके लिए खुला है, जिसमें जो भी प्रतिभा है, वो आके इनके मंच का इस्तेमाल कर सकता है और उस पर कार्यक्रम कर सकता है। इसलिए इनके साथ काम करने का, मैं इनके एडवाइजरी कमेटी का मेंबर भी हूँ, उसका मुझे बहुत खुशी होती है। जहाँ तक डोगरी संस्था का प्रश्न है, आप तकरीबन सभी जानते हैं कि डोगरी संस्था जम्मू कश्मीर की सबसे पुरानी लिटरेरी और कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है और इसकी नींव 1944 में रखी गई। उसके बाद मैं इसकी हिस्ट्री में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन तब से लेकर आज तक डोगरी में जितने भी काम हुए, भाषा के संबंध में या साहित्य के संबंध में या कल्चर के संबंध में, उसमें डोगरी संस्था ने हमेशा नुमायां रोल अदा किया है, लीडरशिप का रोल अदा किया है। और आज डोगरी भाषा और साहित्य की जितनी भी हमारी अचीवमेंट्स हैं, उनके पीछे डोगरी संस्था का हाथ किसी ना किसी तरीके से रहा है। आज भी डोगरी संस्था 1944 की बनी हुई और आज 2020 में भी अपने पूरे जोर शोर से काम कर रही है। उसका एक प्रिंटिंग का पूरा सिस्टम है और उसमें हमारी मैगजीन छपती हैं, हमारी किताबों का प्रकाशन होता है। इसके अलावा जो गोष्ठियाँ और जो कार्यक्रम और जो सेमिनार, सिंपोजियम होते हैं, वो तो होते ही हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज जिनको हमने पुरस्कार दिया जाना है, उनके बारे में तो मैं बातचीत, हमने एक प्रशस्ति पत्र पढ़ना है, उसके लिए मैं ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि डॉक्टर के. श्रीनिवास राव, जो साहित्य अकादमी के सेक्रेटरी हैं, उन्होंने हमारे इस कार्यक्रम में आना स्वीकार करके हमारे इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई है। इसके लिए डॉक्टर साहब, आपका बड़ा बड़ा शुक्रिया और आपका एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूँ। विजया जी, अब आप इस कार्यक्रम की बागडोर दोबारा संभालें और डोगरी में आ जाएं। जी जी, शुक्रिया सर। अच्छा, मेरे आस्तै कोई चांस नेईं हिंदी बोलने दा? नहीं, बोलो। फिर भी आई थिंक कि राव साहब थोड़ी बहुत डोगरी समझते हैं हमारी। डोगरी, आप डोगरी में चलाइए, मैं कोई प्रॉब्लम नहीं। थैंक यू सर, शुक्रिया सर, थैंक यू। Before I invite Dr. Professor Magotra to present a citation, today citation, मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमने एक वेद राही जी के ऊपर भी एक छोटी सी फिल्म रखी है, ताकि थोड़ा सा देखने वाले लोग जान पाएं उनके बारे में। तो हून आओ, अज्ज दे इस कार्यक्रम दे सर्वेसर्वा, अज्ज दे इस कार्यक्रम दी रौनक, जिंʼदे पिच्छें प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कीता गेआ अज्ज दा, उंʼदे उप्पर बनी दी इक फिल्म ऐ छोटी जेही, ओह् दिक्खने आं, श्री आदरजोग वेद राही हुंदे उप्पर। शुक्रिया विजया जी। श्री वेद राही डोगरी दे नामवर लेखक, आलोचक, अनुवादक, फिल्म निर्माता ते निर्देशक, डॉक्यूमेंट्री फिल्मां ते सीरियल निर्माता ते सभनें शा उप्पर इक बेहतरीन इंसान श्री वेद राही होर कुसै परिचय दे मोहताज नेईं। इंʼदा जन्म 22 मई 1933 गी जम्मू कश्मीर च पत्रकारिता दे पितामह श्री मुल्क राज सराफ हुंदे घर होआ, जिʼनें 1924 ईस्वी च जम्मू कश्मीर च पैह्‌ला उर्दू अखबार रणवीर कड्ढने दा श्री गणेश कीता ते अपनी सेवाएं कन्नै इस प्रदेश गी पत्रकारिता दे खेतर च सग्गोसार। फलसरूप वेद राही हुंदे अंदर बी पढ़ने लिखने दा गुण बचपन च मठोई पेआ। वेद राही होरें डोगरी च उसलै लिखना शुरू कीता जिसलै आधुनिक डोगरी साहित्य मसां मुंढली बरेसा च हा ते अजें इसदे लेखन ते मुसलसल, इसदे लेखन ने मुसलसल रफ्तार नेईं ही पकड़ी दी। छड़े इक्के दुक्के क्हानी संग्रह जां फ्ही दर्जन हारियां कवितां गै प्रकाशत रूपै सामनै आई दियां हियां। डोगरी कवियें दी कविता ते उंʼदे जीवन ते कृतित्व उप्पर आधारित इंʼदी पुस्तक जगदियां जोतां बेशक फारसी लिपि च ही, पर आलोचना दे खेतरा च पैह्‌ली पुस्तक होने दा श्रेय रखदी ऐ। डोगरी च वेद राही हुंदे त्रै क्हानी संग्रह काले हत्थ, आले ते क्रॉस फायरिंग, सत्त उपन्यास हाड़ बेड़ी ते पत्तन, दरेड़, त्रुट्टी दी डोर, गर्भजून, ललद्यद, मंसूर ते शकीला दी दास्ताने इश्क ते अनंत, दो नाटक धारें दे अत्थरूं ते बोबो कदूं औग ते त्रै कविता संग्रह चुप रेहियै प्रार्थना कर, बट्टो धार ते पार ते इक गद्य कृति सोच संवेदनशीलता दी अथाह गहराई ते भावें विचारें दी उच्ची परवाज कारण बेजोड़ मुकाम रखदे न। मौलिक लेखन दे इलावा इʼनें संकलन, संपादन ते अनुवाद दे खेतरें च बी काफी समृद्ध कीता। साहित्य सिरजना दे खेतरा च इʼनें डोगरी दे इलावा हिंदी ते उर्दू भाशाएं च बी योगदान देइयै नामवरी हासल कीती। साहित्य जगत दे कन्नै-कन्नै वेद राही होरें फिल्म जगत च बी चेचा मुकाम हासल कीता। हिंदी फीचर फिल्में दे पटकथा लेखन ते निर्देशन दे इलावा डाक्यूमैंटरी फिल्मां बनाने ते उंʼदे निर्देशन दे कन्नै-कन्नै टेलीफिल्में दे निर्माण ते निर्देशन च बी चर्चने जोग योगदान दित्ता। कश्मीरी हांजियें दे जीवन उप्पर आधारत इंʼदे टेली सीरियल गुल गुलशन गुलफाम दी मकबूलियत ने ना सिर्फ वेद राही होरें गी बल्के समूलचे डुग्गर गी गौरवान्वित कीता। डोगरी च इʼनें बोबो कदूं आग, हिम्मत, नमां सनैह्रा युग आया ते दीनू भाई पंत हुंदे जीवन ते कृतित्व उप्पर शार्ट डाक्यूमेंट्रियां बनाने च बी अपनी चतन्न सोच ते कला कौशल दा प्रमाण दित्ता। फलस्वरूप साहित्य जगत ते फिल्म जगत गी इंʼदे योगदान गी दिखदे होई इʼनें केइयें राश्ट्री ते रियासती सतहें दे अवार्डें ते मान सम्मानें कन्नै नवाजेआ गेआ ऐ, जिंʼदे च 1983 बʼरे दा साहित्य अकादमी पुरस्कार, 1990 ईस्वी दा महाराष्ट्र गौरव अवार्ड, रियासती कल्चरल अकैडमी दा 1971 बʼरे दा बेस्ट बुक अवार्ड ते इस्सै बʼरै हिंदी फीचर फिल्म पवित्र पापी गितै यूपी जर्नलिस्ट एसोसिएशन दा बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड, गुल गुलशन गुलफाम टीवी सीरियल लेई बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड, लल द्यद उपन्यास उप्पर रियासती अकैडमी दा बेस्ट बुक अवार्ड, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ हिंदी दा 2011 बʼरे दा महापंडित राहुल सांकृत्यायन अवार्ड, 2012 बʼरे दा जम्मू कश्मीर रियासती सरकारा दा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, महाराष्ट्र सरकार दा राम मनोहर त्रिपाठी अखिल भारतीय हिंदी सेवा पुरस्कार, लल द्यद उपन्यास दे उर्दू अनुवाद लेई 2015 बʼरे दा साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार ते फ्ही एफएम चैनल पासेआ साहित्य सेवा लेई डुग्गर गौरव पुरस्कार कन्नै सम्मानेआ गेआ ते 2018 बʼरे च दीनू भाई पंत मेमोरियल ट्रस्ट ते डोगरी संस्था जम्मू पासेआ श्री वेद राही होरें गी दीनू भाई पंत मेमोरियल लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड कन्नै सम्मानित कीता गेआ। अज्ज कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट ते डोगरी संस्था जम्मू श्री वेद राही होरें गी उंʼदियें साहित्य ते कला दे खेतरा च नमूलियें सेवाएं गी दिखदे होई 2020 बʼरे दे कुंवर वियोगी साहित्य कला सम्मान कन्नै सम्मानत करदे होई खुशी ते गर्व मसूस करा करदे न। में सिर्फ इन्ना आखना चाहंग, कार्यक्रम ते खत्म है। इक ते एह् ऐ कि राव साहब ने इन्नी अच्छी गल्लबात की। बहुत सुंदर। और जो भी इʼनें गल्लां कीतियां न, क्योंकि प्रोग्राम रिकॉर्ड होई ऐ, और में उम्मीद करना कि जेह्ड़ियां इʼनें गल्लां कीतियां न, एह्दे उप्पर साढ़े सारे लेखक ते दूए बी सुनने आह्ले थोह्ड़ा सोच विचार करङन कि किन्नियां अच्छियां गल्लां इʼनें कीतियां न। इंʼदा बड़ा-बड़ा शुक्रिया। दूई गल्ल में जरूर करना चाहङ कि अस अपनी शुभकामना दिन्ने आं कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट गी कि जिस किस्म दा कम्म करा दे न, इस कम्म गी होर अग्गें बधांदे रौह्न। और साढ़ी शुभकामना बी इंʼदे कन्नै न ते साढ़ा पूरा साथ बी इंʼदे कन्नै ऐ। इस कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट दे चेयरपर्सन श्री गोवर्धन सिंह जम्वाल जी दी देख रेख च ते पूनम जम्वाल जेह्ड़ियां इसदियां ओह् न, केह् आखदे न, कर्ता कर्ता में आखी लैना। तो इंʼदे दौनें दे मेल कन्नै जिस तरीके कन्नै एह् ट्रस्ट कम्म करा करदा ऐ, रोज नमियां-नमियां इनोवेशन करदे न, नमें-नमें ख्याल आंदे न। और एह् जेह्ड़ा पुरस्कार ऐ, एह् जेह्ड़ा सम्मान ऐ, एह् इʼनें सिर्फ लेखकें ते साहित्यकारें लेई निं रक्खेआ, इʼनें साहित्य कला सम्मान करी दित्ता, जेह्दे च कोई कलाकार बी, उसगी बी एह् सम्मान मिली सकदा ऐ। और इस वास्तै में समझना कि एह् जेह्ड़ा इʼनें एह् पिरत पाई ऐ, एह् इनामें दी और कार्यक्रम, कम्में गी करने दी, एह्दे कन्नै साढ़ा डोगरी दा बी बड़ा बाद्धा होग, साहित्य दे बारे च बी लोकें दे दिल च रुचि जागग। और एह्दे कन्नै गै में शुक्रिया बी करी दिन्ना सारें दा, राव साहब दा खास तौर उप्पर, विजय जी तुंʼदा।